თქვან ჯგირობუა. 12 სექტემბერს ზუგდიდს გუბერნიაშ წოხოლე 11 საათის თუთაშხა დღას იჸუაფუ საპროტესტო აქცია. ჩქი მირაგადნა ნამდა მითინ ვათხულენსია ნინაშ სტატუსის, ნინაშ პრობლემა საქართველოს ვარენია. ათეს მირაგადნა დო ჩქი, კათა მიდგას მიმორჩქუნა ნამდა ჩქინ ნინა ოკო გინასკიდას, ჩქინ ნინა ოკო იჸუას გიმორინაფილ ჩქინ სამარგალოშ ტერიტორიას არძო სფეროს, გიშმურთ აქციაშა დო მიფთხინთ ნინაშ სტატუს, ქარტიაშ რატიფიკაციას. მუ რე ჩქინ პოზიცია, პოლიტიკურ პოზიცია მუ რე? ენა ვარე უბრალოდ მუჭოთ ჯვეშით მიკეთებნა ჩქი აქციებ დო გიშამრთუმნა დო მითქუალნა ჩქინ პრობლემაშენ. ჩქი ვორწყეთ ნამდა ჩქინ პრობლემას მითინ ვემკაჯინე დო მითინს ვაინტერეს, სახელმწიფოს ვაინტერეს. ჩქი მიმორჩქუნა ჩქინ სახელმწიფოთ, თე სახელმწიფო ჩქინ ვაფე, მუშენდა ჩქინ პრობლემა ვაინტერესუნა. ათეშენ ჩქი გიშმურთ აქციაშა დო იბჭყანთ საპროტესტო მოძრაობას. საპროტესტო მოძრაობა. მუ რე ჩქინ მიზან? ჩქინ მიზანი რე ნინაშ სტატუსი. ნინაშ სტატუსის ვთხულენთ ჩქი, მარა ვორწყეთ ნამდა ნინაშ სტატუსი ჩქი საქვარ ვამაქიმნეს. ე პრობლემა ვეგნოჭყორ, პრობლემა პრობლემათ ქუდოსკიდუ დო ჩქი ვორწყეთ ნამდა ოთირალ რე პოლიტიკურ სისტემა, სახელმწიფოს რე ოთირალ პოლიტიკურ სისტემა. ათეშენ ჩქი დიო ჩქინ პოზიცია ქიმიბრაგადუათ, მუ რე ორაგადე, მუ მაინა ორაგადე, მიშა მაინა ორაგადე დო მუ რე ჩქინ იურიდიულ ორაგადე, არგუმენტაცია მუ რე ჩქინ. პირველ რიგის ჩქი ბთხულენთ ევროპაშ რეგიონალურ ნინეფიშ ქარტიაშ რატიფიკაციას. კიდე კვირი თქვა ასე, სახელმწიფოს აფუ ეჭოფილი ვალდებულება ათე ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. ევროსაბჭოშა მიშულას საქართველო გეჭოფ ვალდებულება. საქართველო აღორენს ევროსაბჭოს, ევროპულ ორგანიზაციას, მთელ მსოფლიოს აღორენს საქართველო. ანუ ჩქინობრად ქობთქუათ, გინმარაგუანს. ვარე საიმედო პარტნიორ. ანუ საქართველო სახელმწიფო აღორენს არძოს დო ჩქით ხოლო მაღორენა. ათენა რე ორაგადე საზოგადოებაშა, საერთაშორისო საზოგადოებაშა. მუჭო გიფაჩუ, მუჭო ვურჩქინ საქვარუა, მუნერ არგუმენტაციათ გიშურჩქი, ათეშა რე დამოკიდებულ შედეგ. ათეშენ ჩქი ვთხულენთ პირველ რიგის ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციას. თენა რე სახელმწიფოშ ვალდებულება. ანუ ჩქი ვჩიებუთ სახელმწიფოშ ვალდებულებაშენი. ჩქი ოკო გიშაფრთათ მუჭოთ პროფესიონალებ, ჩქი ოკო გიშაფრთათ მუჭოთი აკადემიურო მოაზროვნე კათა, დო ვეშაფრთათ ოკო მიდგარენწკუმა უაზრო ნირზიშა. მიქ მუდგარენ თქუასი, ის შხვანერ პოზიცია უღუნო, მიშმათანსო შხვანერ აზრისო, აკმარღვანსო საქვარუასი, თი ვარე ჩქინ საქმე. ჩქინ საქმე რე ჩქინ პოზიციაშ ჩიება. მუ მაფუნა ჩქი ოკეთებე, მუს ვთხულენთ ჩქი, მის ვთხულენთ, მუჭო ბთხულენთ, ათეშენო გიბჩუათ ჩქი. ეთეშ ნამდა თავარ საკითხი რე ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. მუ რე ნინაშ ქარტია? ნინაშ ქარტია რე საერთაშორისო დოკუმენტ ნამდგა, ანუ მექანიზმ რე, იურიდიულ, კულტურულ მექანიზმ რე, ნამუთ გინმიტენს ნინას. ნინა გინასკიდას თეშოთ საჭირო რე შხვადოშხვა საქვარუა, მუჭოთ განათლება სისტემას, კულტურას, ეკონომიკას, იურიდიულ საკითხებს, მედია, ტელევიზია, რადიო, გაზეთ, პრესა, კულტურა დო ირფელ შხვადოშხვა დარგებს. შილებე ნინა გინასკიდას. ართ მუდგარენ აჩემებათ, სკოლა მოკონა, ართ კლას, ართ საგან კურსი, 6 კლასი, 8 კლასი, 10 კლას, ჩქი ვებჩუათ ოკო აბორჯებულ კათაცალი. ურჩქინჯ კათაშ პოზიცია ოკო ვეშარჩქინდა. ჩქი ოკო მიჩქუდან მუ მოკონა. ჩქი მოკონა ნინაშ გინოტება. ნინაშ გინოტება შილებე არძო სფეროს მარგალურ ნინაშ გიმორინაფა. ნინაშ გურაფა ვარე მთავარ, თავარ რე ნინაშ გიმორინაფაშ მექანიზმი. ანუ სამარგალოშ ტერიტორიას საქვარუა, არძო დაწესებულებას, სახელმწიფო რენო, კერძო დაწესებულებას, კოჩის ოკო უღუდას ნინაშ რჩქინაშ სერტიფიკატ. მიდგას უჩქ სამარგალოს მარგალურ ნინა, ეთი კოჩის შეულებდას ოკო მუშობა, შხვა ვარ. მარგალურ ვაუჩქუნ ფერ კოჩის ვეშილებე სამარგალოშ ტერიტორიას ნამთინ სფეროს მუშენდას. სახელმწიფო ნინა რე ქორთული. სახელმწიფო ნინა მუ რე? იურიდიულო მუ ჯოხო სახელმწიფო ნინა? სახელმწიფო ნინა რე სახელმწიფოშ პოლიტიკაშ გახორციელებაშ მექანიზმ, სახელმწიფო მუშ პოლიტიკას განაგენს ქორთულ ნინათ. ჩქინ ვალდებულება ვარე, ჩქინ ვალდებულება ვარე ქორთულ ნინაშ რჩქინა. იურიდიულ ამბეს გეჩიებუთ მა თქვა. ჩქი, მოქალაქე ვალდებულ რე, სახელმწიფოწკმა ურთიერთობას გიმირინუას ქორთულ ნინა. ქორთულ ნინა გიმირინუათ, არე ვალდებულება. ანუ სახელმწიფო სტრუქტურებწკმა კომუნიკაციაშ ბორჯის ჩქი ოკო გიმიბრინუათ ქორთულ ნინა, იურიდიულო თაშ რე. ათეშენ ჩქი მოკონა ანალოგიურ თხილუაშ მექანიზმი, მარგალურ ნინაშ გიმორინაფას ოკო უღუდას იურიდიულ უფლება, იურიდიულო დამტკიცებულ უფლება ოკო რდას. ათეშენ სამარგალოშ რეგიონს სავალდებულო ოკო რდას მარგალურ ნინაშ რჩქინა. უკულ კოჩ იგურუანს ნინას. უკულ კოჩ გიმირინუანს ნინას. ათეშენ ჩქინ პოზიცია რე ნინეფიშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. ჩქი ოკო გეგმიბრინუათ ათე საერთაშორისო დოკუმენტ, საერთაშორისო პოლიტიკურ პოზიცია, სახელმწიფოშ ვალდებულება დო ათე შარას ოკო გუაჸუნა. ანუ ჩქი ვეგნაფრთათ ოკო უაზრო ნირზიშა, პირველ პრობლემა რე ჩქინ ქარტიაშ რატიფიკაცია. ანუ სახელმწიფოშ ლინგვისტურ პოლიტიკაშ ახალ ხედვა, ახალ კონცეფცია ოკო რდას მიღებული. თენა ჭარილ რე დოკუმენტებს, თენა რე ბრეშა უკვე გინოჭკომი, გინოღაჭი თემა დო ქორთუს უღ ორაგადე არძოშა, ნამდა ჩქი ათე პოლიტიკა მიუღუნანია, მუშენდა ვორწყე ჩქი, შხვადაშხვა ნინაშა რე ტელევიზიეფი, გურაფა დო ბრე შხვადაშხვა საქვარუა. ათეშენ ნამდა, ათეშენ ქორთულ სახელმწიფოს უღ ორაგადე, ჩქი ლინგვისტურ პოლიტიკას მეპუნთია მუჭოთ საჭირო რენია, მაგრამ ქარტია ვარე რატიფიცირებული. ათეშენ ჩქი თხულენ ქარტიაშ რატიფიკაციას. 12 სექტემბერშე იბჭყანთ საპროტესტო მოძრაობას, 11 საათის გუბერნიაშ წოხოლე, თხულენთ ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. მაჟია თემა. ჩქი, ქო პატონ, შონურ ნინაშ ამბეს მიშპოჭარანდით ნინაშ სტატუსიშ დინახალე, იბჩიებუდით, ნამდა ლაზურ, მარგალურ დო შონურ ნინებს ოკო ქიმიაჩას რეგიონალურ ნინაშ სტატუს, მარა შონებშე ვაორწყე ჩქი ვართ ელარინას, ვართ ინტერესის დო კუნტაშე ვთქვათინ, ვარე ნა ჩქინ საქმე. ვარე ჩქინ საქმე, მუჟამსით რჩქილა ვარე დო ჩქინ ნარაგადის ვეიწომღანა. სახელმწიფოს ენა ვაინტერეს, შონებს ენა ვაინტერეს დო ჩქი ვემიბუნუათ ოკო, ვარე ჩქინ ფერ, ჩქინ საქმე ვარე ჩქინ საქმე ფერ საქვარუა ვემიბუნუათ ოკო ხუჯიშა, ეზმა ოღალ ვამაღინენა. ათეშენ ჩქი ვორეთ ლაზ-მარგალებ, ჩქი ნინა რე ლაზურ-მარგალური. სოდეთ მარგალურ ირაგადუაფ დო იჭარუნ, თექ ოკო ქიმუძინათ ლაზური. ათაშ ნამდა ჩქინ მოთხუალა რე ლაზურ-მარგალურ ნინას ქიმიაჩას რეგიონალურ ნინაშ სტატუს. სამარგალოშ ტერიტორიას მარგალურ ნინა, ლაზურ ნინა დო აჭარაშ ტერიტორიას ლაზურ ნინა იჸუას რეგიონალურ ნინაშ სტატუს. მთელ ლაზეთ ჩქი მიჯინენა, მუნერ პოზიცია აღვენუ მარგალეს. მუშენდა თექ თურქეთი რე, თექ რე რელიგია, თექ რე პრობლემები, თექ რე ტერორი, თექ რე ერდოღანიშ დიქტატურა, თექ ვარე დემოკრატია, თექ რე რელიგიურ ფანატიზმი დო ათეშენ ჩქი ოკო გუაჸუნა ჩქინ კოლხურ საქვარუას. ლაზურ-მარგალურ ნინა, ათე საქვარუა რე ჩქინ, შხვა მეტ მუთუნ ვარე. ნინას ოხუნ ფერი თემაშ დინახალე ვიჩიებუ. ათეს ფთხულენთ ჩქი 12 სექტემბერს 11 საათის გუბერნიაშ წახოლე. ჩქი მიჩქუნა, ნამდა ქორთუს თენა ვაინტერეს დო ქორთუშო ვაორთუ ჩქი თეს. ჩქი იბჭყანთ ორგანიზებას, საპროტესტო მოძრაობას, ჩქი ოკო ფთირუათ სახელმწიფო პოლიტიკა, სახელმწიფოშ ლინგვისტურ პოლიტიკა, ჩქი ოკო ფთირუათ სახელმწიფოშ თვითმმართველობაშ პოლიტიკა. ჩქი მოკონა ეკონომიკაშ გიშანწყუალა, პოლიტიკურ სისტემაშ გიშანწყუალა, ჩქი მოკონა დინაფილ ტერიტორიების დორთინაფა, ჩქი მოკონა დევნილების დორთა მუნეფიშ ოხორუშა, მელენ სამარგალოშა. ათე თემებ მაწუხენა, ჩქი მაწუხენა სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუს, ჩქი მაწუხენა სამარგალოშ ანაკლიას პორტი, ჩქი მაწუხენა სამარგალოშ ანაკლია მუჭო კურორტულ ზონაშ განვითარება. ირფელ საქვარუა, მუდგა ჩქი მორგუნა, ათე თემებ მოინტერესნა ჩქი. ჩქი მაფუნა ათე სახელმწიფოშ პოლიტიკა ოთირალი, ჩქი მაფუნა სახელმწიფოშ პოლიტიკურ ორგანიზაცია ოთირალი. პოლიტიკურ ორგანიზაცია რე ამდღა ურგებელ ქართულ ოცნება, ოდო ათე ოცნება ონდო რე, ჩქინ რინაშ გიშანწყუალა ვეი. თექიან ათეშ გუშე, მიდგას ოკო ათეშ თირუა პოლიტიკურ სისტემაშ, მიდგას ოკო ეკონომიკურ რინაშ გიშანწყუალა, მიდგას ოკო ტერიტორიეფიშ დორთინაფა, მიდგას ოკო ნინაშ გინოსკილადა დო დანარჩენ შხვა ირფელ, მუთ მა ვამაფ რაგადებული, არძო მუშ-მუშ პრობლემატიკო გიშაფრთათ ჩქი. ჩქი გიშმურთ პოლიტიკურ აქციაშა. ჩქი მიჩქუნა, ნამდა ნინას სტატუსი ჩქი მუთუ ამაშის, ვართ ნინა, ვართ შხვა პრობლემა გინმოჭყორდუ. ათეშენ ჩქი მაფუნა ათე ორადი პოლიტიკურ სისტემა ოთირალი, პოლიტიკურ სისტემა, ნამდგა ქეკანწყუ რუსულ ოცნება. ამდღა ხელისუფლებას რე რუსულ ოცნება. ათეშენ ჩქი იბჭყანთ, ჩქინ იურიდიულ პოლიტიკურ პოზიცია რე, იბჭყანთ ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციათ. ოდო ფთხულენთ ასე მუ, სახელმწიფო ათე ვალდებულებაშ დინახალე 2013 წანას აფუ დამტკიცებულ, ივანიშვილს აფ დამტკიცებულ, ქართული ოცნებაში პრემიერ-მინისტრის ბიძინა ივანიშვილის ბრძანებულება, 2013 წანას, ბრძანებულებაში რე ამარ ჭარილ დო ათენა რე ნინაშ დამდგენ კომისია. ათე კომისია გინმოჭყვადუნს, მუზმა ნინა რე საქართველოს ტერიტორიას დო ნამ ნინებს ოკო აშუას სტატუს. ათე კომისია არჩა დიშაყარ დო გინოჭყვადეს, ნამდა საქართველოს ტერიტორიას რე 17 ნინა. 17 ნინა დო ლაზურ-მარგალურ, შონურ ნინა ვარენია. შონურ ნინა, ლაზურ ნინა ვარენია. ათეს იჩიებ ქორთუ. ოდო ათეთ გეთუ ათე კომისიაშ შაყარუა დო ათე პრობლემაშენ ჩიება. ანუ სახელმწიფო, ქორთუს სახელმწიფო, ჩქინ სახელმწიფო ვარენ, მარგალეფის სახელმწიფო ჩქი ვამღუნა, ჩქი ქორთუშ სახელმწიფო მიჯოხონა დო ვარე ჩქინ სახელმწიფო, მუშენდა ქორთუს უჩქინეთა, მა ჩქიმდა ვაუკითხირ. ჩქიმდა ვაუკითხირ- უმთეშ აფნა თე საკითხ გინოჭყვადილ ქორთუებს, ეთინებს. ეთი ქორთუებს აფნა გინოჭყვადილ, ნამდა ლაზურ-მარგალურ, შონურ ნინა ვარენია. ოდო ათეს ვაპროტესტენთ ჩქი, პატონ, მიდგა ათე პოზიციას ვორეთი. ჩქი ფჩიბუთ, ნამდა სახელმწიფოს ვორეთ, ჩქი მარგალებ ვორეთ, მიღუნა ჩქინ ტერიტორია, მიღუნა ჩქინ პოლიტიკურ ისტორია დო მიღუნა ჩქინ ნინა, ჩქინ ნინა რე ლაზურ-მარგალურ. ათეშენ ჩქი ფთხულენთ, ნამდა ათე კომისიაშა დუდ ოკო მიშებღათ დო ახალშო ქუდვოჭყაფუათ ოკო თენებს გინოჯინა, მუნეფიშ გიშაღალირ, მუნეფიშ ზოჯუაშ გინოჯინა ოკო ვაიძულათ დო ქენოჭარაფუათ ოკო, ნამდა ხოლო რე საქართველოს ლაზურ-მარგალურ ნინა. ოდო ათე ნინა რე რეგიონიშ ნინა, რეგიონალურ ნინა რე, ნინაშო ტერიტორიაშ თხილუა, რეგიონ რე სამარგალო დო სამარგალოშ ტერიტორიას ოკო იუას თე ნინა გიმორინაფილ. ათნა იურიდიულო ქენიჭარას ოკო კანონს. ათაშ ნამდა, ესე იგი, ჩქი მიღუნა ნინაშ ქარტიაშ ვალდებულება სახელმწიფოშ, ჩქი მიღუნა სახელმწიფოშ დადგენილება, კომისია, ენების დამდგენი კომისიაშ დადგენილება მიღუნა დო ჩქი მიღუნა ასე ხოლო მუ, ხოლო მიღუნა ჩქი საერთაშორისო დოკუმენტ, საერთაშორისო დოკუმენტ, ნამუთ ჩქინ პოზიცია ძალას მარზენა. თენა რე მსოფლიო ენათა ატლასი. მსოფლიო ენათა ატლასი რე ნა იუნესკო, იუნესკო რე გაეროშ ორგანიზაცია კულტურა, განათლება დო მენცარობაშ სფეროს. ათე ორგანიზაციას აფუ ჭარილი, ნამდა ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა მაღურუ ნინეფ რენია. ათე პოზიცია, ნამდა ნინა მაღურუ რენია, დო ათენა რე რაგადებულ ქორთუშ სახელმწიფოშა. ქორთუშ სახელმწიფოშა რე რაგადებული, ნამდა ჩქი იგო გეშაფთათ კომუნისტურ პოლიტიკაშე, კომუნისტურ კანონმდებლობაშე, ჩქი მაფუნა ლინგვისტურ პოლიტიკა ოთირალო, ათეშ ვალდებულება სახელმწიფოს აფუ ეჭოფილი დო ურაგადუნა, ნამდა თქვან ტერიტორიას ათე სუმ ნინა ღურუნია, ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა. მარა ქორთუ შოვინისტურ სახელმწიფო რე, ნაცისტურ სახელმწიფო რე დო ქორთუ ურაგადუ ევროპას, ათენა რე სახელმწიფოშ ოფიციალურ პოზიცია, მენცარეფიშ დო ენის ინსტიტუტიშ პოზიცია რე თენა, ავთანდილ არაბულიშ ენათმეცნიერებათა ინსტიტუტიშ ნაჭარა დოკუმენტ რე, ანუ სახელმწიფოშ პოზიცია რე. თაქ ეჭარილ, ნამდა ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა ვა რენია ნინა, ენა რენია ქორთულიშ ნაირსახეობა დო ქორთულიშ მუდგარენ რენია თენა. ვა რენია ათენა დამოუკიდებელი ენებ დო ათენა რენია ქართველურ ენებ. ათენა რე კანონშა მიშაჭარილი, სახელმწიფო ენის კანონშა. ათე სახელმწიფო ენის კანონ რე მიღებულ 2014 წანას დო ათე ტყურა რე ნოჭარილი დო ევროპას ურაგადა, ნამდა ვა რენია ათეცალ ნინა, ლაზურ, მარგალ, ენა რე ქორთულიშ მუდგარენ რენია. ათეს ვაპროტესტენთ ჩქი, ნამდა ვა ორეთ ჩქი ქართველურეფ. ქორთუეფ ვა ორეთ, ქართველურეფ ვა ორეთ, ქართველეფ ვა ორეთ, საერთოდ მუთუნ მუდა ვამღუნა. ჩქი იბჩებუთ უშქურს, ვაშლის ვებჩებუთ, ჩქი იბჩებუთ უშქურს. ოროფა მიღუნა ჩქი, ოროფა, ჩქი სიყვარული ვამღუნა. ოდო ათაშ ლაზურ-მარგალურ რე ართ ნინა, ვა რე თენა ქართველურ ნინა, ვა რე თენა ქორთუშ ნინა, ვა რე თენა ქართველეფიშ ნინა დო ათენა რე ჩქინ ნინა დო ჩქი ოკო მოგოჯინათ თე ნინა დო ზუგიდის ოკორდას წიგნეფიშ ბეშტუა, ზუგიდის ოკორდას თეშ გურაფა, ზუგიდის ოკორდას ე აქტიურობა დო ვარ ქართის. ოკეთებელი საქმე ვა რე თენა, მუჭოთ ლაზეთის, მუ ჯოხო, თურქეთის, სტამბოლს რე ლაზურ აქტივობა დო ლაზონა ღურელ რე, კოჩ ვეპალუ მითინ, ართ კოჩ ვაგაგორენა აქტივისტ. არძო სტამბოლს რენა დო კომფორტულ რინა უღუნა, თექ ჭარუნა წიგნეფს, ჰო დო მუდგარენ სოდგარენ, მუდგარენ მითმისოფუნა. ათეცალ მაგალით მიღუნა ჩქი ასე თაქ, ათე ჩქინ ტერიტორიას, ათე ქართალ მარგალეფ ქართველურობას მეჯანა, ოდო მოგოკვანა ცის მიანჯირანი, ოღონდ ათე საქვარუაშე თხვან. ვა რე მარგალურ ნინა ქართველური ნინა, ათენა რე ჩქინ პოზიცია. ათეს ვთხულენთ ჩქი 12 სექტემბერს 10 საათის გუბერნიაშ წოხოლე. ათეს ვაფიქსირენთ ჩქი, თექ უკულ გინმურთ ჩქი ევროკავშირიშ სადამკვირვებლო მისიაშა დო ეთექ გივჭყანთ უკვე საქვარუაშენ ჩიებას. საქვარუაშენ ჩიება რე, ნამდა საქორთუოს აფუ ოკეთებელი მუდგარენ ხოლო დამატებით ასეიან ვალდებულებეფ ევროკავშირიშ კანდიდატ ქიანაშ სტატუსიშ მიუღებელი დო თექ ხოლო ჩქინ სიტყვა ვა რე სოთინ რაგადებული. სოთინ ვა რე ჩქინ სიტყვა რაგადებული დო ათენა ათაშ მეშქუმალირ რე. ათეს მითინ ვეჩიებ, მითინ ვეჩიებ დო თიგურშენ მა გირაგადუთ, ნამდა ჩქი ასე არტისტეფ, მიდგა რეთ მარგალურიშ არტისტეფ, გვალო ჯგირ საქვარუა რე არტისტობა, თეატრობა, მარა ჩქი ასე ოკო გინოფთათ ოკო კონკრეტული საქვარუაშა. კონკრეტული საქვარუა რე ქარტიაშ რატიფიკაცია, ნინაშ სტატუსი, ლაზურ-მარგალურ ართ ნინა რე თენა. ათენას იფჩიებუთ ჩქი ასე, ევროპას ოკო უწუათ, ევროკავშირს ოკო უწუათ, ნამდა ათე ტყურა-ტყურაში ბორჯი, ათე ტყურა-ტყურაში პოლიტიკა ოკო გეთუას თე ქიანას. ესე იგი, ათე პრობლემა მიღუნა, ათენა ეჭარილ რე დო მეჯღონილ რე არძო ინსტანციაშა, საქორთუოში არძო ინსტანციაშა რე ათე დოკუმენტეფ ჯღონილი, აქ დისკრიმინაცია რე, აქ მუდგარენ, ვთქვათ, აგრესიული წერილეფ რე ჯღონილ, ვთქვათ, მოფერეფა რე თაქ, ქოთინა რე, არძონერ სტილიშ მუდეფ რე ჯღონილი წერილეფ, არძოს ბრელს აფუ ჯღონილეფ, შხვადოშხვა მუდეფს აფუნა ჯღონილეფ დო ვთქვათ, ნამდა არძოს მუშობურად მიორჩქუდუ, ნამდა ასე ჩქიმ შარათ იშილებენია საქვარიშ კეთება, ინა ფიქრენს ათაშ შილებე, ინა ათაშ შილებენია, მარა ჩქი ამდღა ვორწყეთ, ნამდა არძო ოფე ჩილათა ოფე. ჩქი ოკო მუკმოდუათ საქმეს იურიდიულო, ჩქი პოლიტიკურო დო იურიდიულო. რახან ჩქი იურიდიულო საქმე ვამაკეთებესი. ჩქი მებჭარით მაგალითო სახალხო დამცველ საქორთუოშ, სახალხო დამცველ საქორთუოშ. კიდე კვირით ასე ჩქი, საქორთუოშ სახალხო დამცველ რე, ინა ჩქინ დამცველ ხო ვარე, ჩქინ მარგალეფიშ დამცველ ვარე ინა. ინა ჯოღორეფიშ უფლებას მხლიანთია ჩქია, მარა მარგალეფიშ უფლებას ვარია, თქვის. ოდო პასუხ რე, ასე მუ რე, ასე სახალხო დამცველ რე, ანუ ინსტიტუცია რე თენა. სახელმწიფოში ინსტიტუცია რე დო მუჟამ ვარნო დოკუმენტაცია იჭარუაფუ, მაგალითო პრობლემაშე ჭარუა რე კუნტაში. პრობლემაშე ჭარუა რე ლაზურ-მარგალურ ნინაში ღურა დო ნინაში დისკრიმინაცია დო ათეშ გინო ათეშ თირუაშ მექანიზმი რე ნამდა ათე ჩინება, ათე ნინაშა სტატუსიშ მეჩამა დო სხვადასხვა პოლიტიკა. ათენა რე იურიდიული პოზიცია. ათე პოზიციაშ პასუხო ჩქი საქორთუოშ სახალხო დამცველ ჭარუნს ნამდა, ნუ, ათესაი პრობლემას მა ვავორწყექია, პრობლემას ვავორწყექია, მარა პასუხი დინახალე, საერთოდ დოკუმენტაცია, მუჟამ ვარნო მა მებჭარუნქ მიდგარენ იურიდიული სახელმწიფო დაწესებულებას დო ეთე გენოჭარემა პრობლემა რე გინოკოროცხილ ნინეფ, ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა, პასუხ ოკო რდას თეჯგუა: თქვან მოჭარილი წერილი, სოდე თქვა შინანთ ათე პრობლემას, ლაზურ-მარგალურ ნინასი, ჩქი პოზიცია რე ათეჯგუა დო თეჯგუა, უკვე მეურს განმარტება პოზიციაში. სახელმწიფო სახალხო დამცველს შინელი ხოლო ვაფუ ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა. ათა წერილ რე მოჭარილი, მუშპაიდა წერილ რე დო ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინას ვაშინანს საერთოდ, თეშ ხოლო ვეჩიებ, ათე ნინაშ მუდას დუნას ხოლო ვეგმირინუას, ათაშ აფუ თენა ჭარილ. დო ჩქი ვორწყეთ ნამდა საქორთუოშ სახელმწიფოშ მექანიზმეფ ჩქი თუნს ვამარძენა. ჩქი ათე სახელმწიფოშ ნინაშ გინოტება, იდენტობაშ გინოტება, ჩქი ათე სახელმწიფოშ ეკონომიკურ განვითარება, პოლიტიკურ სისტემაში გიშანწყუალა, ათე სახელმწიფო ჩქი რინა ვამიღუნა. ოდო ათეს ვამტკიცენთ, იურიდიულო ვამტკიცენთ დო თეშ გეძინელო ამარე ხოლო სასკოლო პროგრამა, ქართული ენა, წიგნი, მაამშა კლასის წიგნი რე. ანუ სახელმწიფო ბაღანეფს ოგურუანს. ასე ინა უჯინე უნჩაშ კათაშ ღურას, ნინაშ ღურას უჯინე საქორთუო, უჯინე ნინაშა მორაგადე კათაშ, უნჩაშ კათაშ ღურას უჯინე და ხოლო ხუთ წანა, ხოლო 10 წანა დო ათე შუკულია ათე პრობლემა მიწყუმუნია და ესმახანს ბაღანეფს ოგურუანა ნამდა კუთხურ ენაზეო მეტყველება არისო სირცხვილი, საონჯღორო რენია. ათენა რე ფაშიზმი, ქორთუშ ფაშიზმი რე თენა, ქორთუშ ფაშიზმი რე დო ათაშ, ასე დაიწყო აფხაზეთში, აფხაზეთში ისე კი არ დაიწყო. ათაშ დიჭყა, ქორთუშ შოვინიზმით მაჸუნ ეთნოკონფლიქტი. მა ვორდიკო, აფხაზი მუდას თხულენდესია, ტელევიზიას, მეფჩანდ არძო სოფელს, აფხაზას არძო სოფელს მეფჩანდ ტელევიზია დო ეთექ ქენმოკილან თენეფს დო ვაიძულენ ნამდა აფხაზურო იჩიესკო. ათე პროცესის მორთუნა ჩქი ამდღა ქორთუეფ. ქორთუეფ მორთუნა ნამდა ჩქი მაიძულენა, ვარა ჩქი ოკო გეშაფთათ აქციეფშა, პროტესტიშა დო ვარ და უჯინათ ოკო ჩქინ ფიზიკურ ღურას. მუშენდა ნინა ჩქინ ხეს ღურელ რე, ჩქი ვამაკეთებეს თე მექანიზმ, ნინაშ გინატებელ მექანიზმ ვამაკეთებე. ჩქი მარგალეფ ართიანშა მანათ ვადმადვინეს დო მუთუნ ტექნიკურ ბაზა ვამაკეთებე ჩქი, ნამდა ათე ტექნიკურ ბაზათ მუდგარენ საქვარუა იჸუკო, საქვარუაშ კეთება, ათე ელემენტარული მუდა მაქიმნე ჩქი. ოდო ამარე ხოლო სახელმწიფოშ ოფიციალურ პოზიცია რე ნამდა მეგრულ ენაზე არ ვრცელდებაო ქარტიის ნორმები დო ვარენია თენა უმცირესობათა ენები დო სიტყვა მუდა ლაჸაფ ქუდომჭყე ჩქი, უმცირესობა ენა არ არის, მა მურთი ჯოხო, რეგიონულ ნინა ხომ ქორე, ბო. ქარტიაშ მიზან რე ნინაშ, არძო ნინაშ გინოტება. უმცირესობა რდას, უმრავლესობა რდას, მურთი ჯოხო, მუდგა ნინა ვარდასი, რეგიონ ნინა რდასი, ქარტიაშ მიზან რე არძო ნინაშ, როგორც კულტურული მემკვიდრეობის, გინოსკილადაშ მექანიზმ რე თენა შემომდებული, შემუშავებული დო ათი გურშენ ქარტიაშ მიზან რე ნინა გინოსკიდას დო ქორთ იჩიებ ნამდა ენა ვა ვახუნია მარგალურ ნინას. მუჭო ხო ვახუ, ბოი, ქორთუში გინაჭყვადარენო? მა ჩქიმ ნინას მა მუჭო მუკუჯინექ დო მა ჩქიმ ნინას მუ სტატუსის მეფჩანქ, თენა მიდას ოკო მკითხეო მა თექ, კობახიძეს მკითხაო მა თენა დო ვარ მე ღარიბაშვილს დო ვარ ივანიშვილს მკითხასე მა, სამარგალოს მარგალურო იჸუას დო ვარ ტელევიზია, გურაფა დო ირფელ შხვა? აქედე გური ჩქი თანასწორუფლებიან მოქალაქეები ვავორეთ სახელმწიფო, ჩქი ვორეთ მიდგარენ არაოფიციალურ და მუ ჯოხო თის, მუდა ვორეთ ჩქი მუდა რეზერვაციაში, მუდგარენ მუდა ვორეთ ენოხვილ მუდგარენ ზონას დო ეთექ თენეფს ოკო მკითხათ ჩქი, უნჩაშ ქორთუეფს, მუ ვაკეთათ. ოდო ათე მუდარე ოთირალი, ათე სისტემა, პატონ, კათა, ათე სისტემა ჩქი ორაგადე მაფუნა ევროკავშირიშ სადამკვირვებლო მისიაშა დო მონებჭარნა რაპორტის დო ვაიძულათ ოკო, ნამდა ოფიციალურ პასუხი ქომუჩან ჩქი, ევროპა, დემოკრატია ქორე-და ე ზუგიჩა მარტინუო დე დემოკრატია, ქიმიჸონან აშო, ქორე დემოკრატია-და, ვარე დემოკრატია-და, თაშ ქიჸუას ნარაგადებული კონკრეტულო დო ოფიციალურო. კათა ოკო დიშაყარას, ოკო თქუას, ოკო სიტყვა, ვარა რინა ოკო იჸუას დო ვარა უკული ჩქი ჩქინ შარას გევაჸუნუთ. მუშო მოკონა ჩქი ქორთუ? ქორთუ მუშო მოკონა ჩქი, საერთოდ მუშო მოკონა? დიარ-და ქორთუს ოკო ოკოდას ჩქინწკუმა, ქორთუს ოკო ოკოდას ჩქინწკუმა ართოიანობა. ჩქი ამარ მიღუნა ანაკლია, ფუთი დო ბათუმი დო ლაზეთი დო ამარ მელენ სამარგალო დო ზღვაშა მოულა. ჩქი ვორეთ მიმღები, ეკონომიკურ ბერკეტი ჩქინ ხეს რე, ჩქი ბღებულენთ ეკონომიკურ ტვირთებს აშო-იშო, ენერგოდერეფანი ჩქი ვორეთ თაქ, ათეშ მუდა დო ათენა რე ჩქინდა მიდოღალირი, ათე ათე ტერიტორიაში კონტროლიშ მექანიზმი, რესურსი რე ჩქინდა მიდოღალირი დო მიდგარენ ქართალები მოხენა დუს დო ათაშ ოკო, ეთაშ ოკო დო ასე თქვა სეპარატისტებ ხო ვარეთია? ოდო მარგალებ თა დუს მუდანა, მუჯოხო, ვა, მინორო ვორეთია, პატონ, თა მუჭო ფშკიდეთია. ქოშ ოკო თქუა, სეპარატისტებ ვორეთ, ქო, პატონ, დო ათეთ გეთებუ თე მუდა, ნირზი. სეპარატისტებ რეთიაო? ქო, პატონ, ვორეთ სეპარატისტებ. ოდო ფთხულენთ ათეს, ვეჸუაფუ ათეშ აღიარება, მარგალურ ნინაშ აღიარება ვეჸუაფ-და, ჯგირო ორდათ, პატონ, თქვა, ჯგირო ორდათ, ქორთუებ. ათე რე ორაგადე ქორთუშა. არა, ათაშ იჸუაფ, ჩქი მოკონან თეშ. ოდო იჸუაფ ართიანობა, ვარდა ჯგირო ორდას საქართველო. ოდო ათენა რე პოლიტიკურ აქცია, პოლიტიკურ პროტესტი, მუშენდა ჩქი ათაშ, პატონ, ეთეშ, პატონი, ვეკეთებუ საქმე დო ვორწყეთ ჩქი თეს. რდეს კათა დო ათაშია დო ეთეშია დო რადიკალიზმი ვამკონანია, ქუმოფერუა დო თქვა ჸუდეს ართიანს ქუმოფერეთ, ჸუდეს გიჸორდან ართიანწკმა მუდა, ჸოროფა. სახელმწიფო ვარე თი სტრუქტურა, სოდეთ ქუმოფერუათ ოკო. სახელმწიფო რე ჩქინ უფლებებიშ რეალიზაციაში მექანიზმი. ათე მექანიზმი აკორღვაფირი რე დო ჩქინ სასარგებლოთ ვამუშენს, ვამუშენს. ათაშ გეძინელო ხოლო ვორწყეთ ჩქი, ნა მსოფლიო მინმირთუ, მეურს ახალი ტერიტორიების გადანაწილება, მის ომახვად დო ვამჩქუნა. ამდღა უკვე აფხაზები იჩიებნა, რკინაშარა გომწყათია, რკინაშარა გომწყათია, ტრანზიტი მოკონანია ჩქი დო ტრანზიტი ქორთუებს, მოკონანია ჩქი ვაჭრობაო. აბა, ჩქი მოკონანია ტრანზიტი, ქორთუ ვამოკიმდა, აფხაზა ხოლო ვამოკითხონა მუთუნ. ანუ დევნილეფიშ, ტოლილეფიშ მინოჸონაფაშ გალეშე მეურს ირფელიშ მუდა. ასე გინორე ი კათა, მითინს ვაინტერესუ, თენეფიშ დორთა მითინს ვაინტერეს დო კათას ოკო ფარაშ შიბა ასე, აფხაზას ოკო ფარაშ შიბა, რუსი ეკონომიკურ ბლოკადას რე დო ჩერეზ სოხუმით მეურს გემი მუდაშა, თურქეთშა, მუ მეურს იშო, მუ მიშმურს აშო, ასე ინწყუმუ სომეხებწკუმა, სომეხებ დო მურთიჯოხო, ირანწკუმა დო ათაქ ახალი მუდა მოურს, მუდგარენ სარკო, სარკო მუდგარენ პროცესებ რე დოჭყაფილი დო ჩქი ასე ათაქ მიშაბდინუთ გვალო, მიშაბდინუთ გვალო. ამარე მოურს 27 სექტემბერი, 27 სექტემბერი, სოხუმიშ დაცემა რენია. სოხუმიშ დაცემა მუჯოხო, ბოშ, მუს იყვარეთ, ნა სოხუმიშ დაცემა? 27 სექტემბერი რე მარგალ ნაციაში, მარგალ კათაში გენოციდიშ დღა. მარგალ კათაში გენოციდიშ დღა რე დო ათენა ოკო ფთქუათ ჩქი. ათე პრობლემები მაწუხენა ჩქი, ნინაშ ამბე ვამაწუხენა ჩქი, სკოლა. სკოლა მიდგას გოკონა, ემერე სკოლა დო მეუთ დო იგურეთ. სკოლა ვამოკონა, ჩქი მოკონა სამარგალოს მარგალურო რინა. მარგალურო რინა თინა რე, ნამდა ჩქი მოკონა ჩქინ მარგალურ პოლიტიკურ სტატუსი, სამარგალოში პოლიტიკურ სტატუსი, ხოდო ჩქი მოკონა ჩქინ კანონებ, მარგალურ კანონებ მოკონა, ნამდგა ჩქი მუჩანა ათე იდენტობაში გინოტებაში საშუალებას, ვოკო მაბდან თე ოთხუალი მიდგარენებშა. მიდგარენებს ჩქი ფთხულენდით დო ათე ვაგამართ, ვეჸუ, თექ მუთუნქ ვეჸუ, ათე ქორთუობას ჩქი მიშადინაფილი ვორეთ ირნერო, ირფელნერო, ირფელი მაფუნა დინაფილი. ათეშ გურშე ჩქი გიშმურთ 12 სექტემბერს, 11 საათის, გუბერნიაშ წოხოლე დო იბჭყანთ ათეშ ორგანიზებას, ნამდა ათე სამარგალო ოკო იჸუას ათე ლიდერ, ოკო იჸუას სამარგალო ათე რეფორმეფიშ, არძო რეფორმაშ. ჩქინ უმშო, მარგალურ აუდიტორიაშ უმშო, მარგალეფიშ უმშო ნამთინ პარტიას ვამაგინე საქორთუოს. გეოპოლიტიკურო ჩქი არძო მუდა მათირენა, ჩქი შემლებნა ვარა თევრე მხარეს მუოგებაფუათ, ვარა თავრე მხარეს მუოგებაფუათ, ვარა ართის, ვარა მაჟია დო ვარა მანთხას. ჩქი ხეს რე თე მექანიზმ დო ჩქი მიდგარენშა მაფნა მეჩამილი დო ათაქ არჩევნები წოხოლე მიდგარენ ქართალეფ ქუმულა, ქართალი მარგალეფ ქუმულა თაქ, მუდგარენეფ დო ეთნეფს გოუტენა ასე შპიონეფცალო დო ათნეფ ათაქ შაყარანა ხონარეფს დო მიდგარენ ქართალეფს მაგებაფუანა თექ დო უკვე თენეფს ოდიარუანა თექ მუნეფიშ ჩილ-სქუალეფს დო ეთი ათენეფ რე ჩქინ პრობლემა. ჩქინ პრობლემა. ვამოკონა ჩქი, მუჯოხო, ტურისტეფ, ქართიშე მუნაულა ტურისტ მარგალ ვამოკონა ჩქი. პრობლემა ოკო გინოჭყორდას სამარგალოს, ათაქიან მახორო კათა, ათაქიან ლიდერეფ მოკონა ჩქი, თაქიან ბიზნესმენეფ მოკონა, ათაქიან რესურსიშ, სამარგალოს მარგალი ბიზნესმენეფ რენა დო მიდგარენ ქართალეფ მინოხენა არძო ტერიტორიას. კიდე კვირით, ქალაქიშ ცენტრის არძოშ უჯგუშ ადგილეფ რე ქართალეფიშ ბანკეფ, ქართალეფიშ აფთიაქეფ დო არძო ბიზნეს რე ქართალეფიშ ხეს. ათე რე პრობლემა. პრობლემა რე, ასე ნინა ვამაკეთებენა ჩქი. ნინაშ ამბე დო ნინაშ მეტ მუთუნს ვარწყენ ფერ კათა მითინშო ვარე საინტერესო ამდღანერ დროს. ჩქი ასე ნინაშ ამბე იბჩუათ ხვალე-და, მითინშო ვავორეთ ჩქი საინტერესო. ათეშ გურშენ ჩქი მაფნა პოლიტიკურ პარტია, ნამდგა რე სახელმწიფოშე ათნა რე გითარაგვაფალი, ქორთული ოცნება, ქორთული ოცნება რე ამდღა რუსული ოცნება დო ათე პოლიტიკურ პარტია რე თავრეშე გიშარაალ სამარგალოშე დო ათაქ ოკო იჸუას მარგალეფიშ პოლიტიკურ ორგანიზაცია. მარგალეფიშ პოლიტიკურ ორგანიზაციას უღუ მუშ მოთხოვნა, ნინაშ სტატუს. ნინაშ სტატუს ჩქი ქორთუწკუმა ჯგირ კომუნიკაციათ ვარენ, ჩქი მოკონა საერთაშორისო თხილუაშ მექანიზმ. საერთაშორისო თხილუაშ მექანიზმ რე ევროპაშ რეგიონალურ ნინეფიშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. ჩქი ევროპაშ საერთაშორისო ორგანიზაციეფწკუმა ოკო გიშაფრთათ, თენეფწკუმა ოკო ვაკეთათ საქვარ. ჩქი ვეშილებე მიდგარენ ქართალეფწკუმა თაქ მიღუდან, მუდგარენ ფუტკარაძეეფწკუმა ვამკონა ჩქი საქმე. ბო, ჩქი გიშაულარ მაფნა შხვა ასპარეზიშა, ბო, ჩქი პოლიტიკაშა ოკო მიშაფრთათ დო ჩქინ ორაგადე ოკო ფთქუათ. აფხაზაშა მაფნა ორაგადე, ნამდა ასე გიბაღუნ, ჩო, გიბაღუნ, ჩო, ასე თქვა გიბაღუნან, ჩო, ასე დო ათნა ათე თემა რე გიშამუდებელი, ანაკლიაშ პორტ რე ვაკეთებელი, ანაკლიაშ კურორტული ზონა რე ვაკეთებელი. ჩქინ სამხედრო ორიენტაცია, ჩქი ვეშილებე ვორდათ მიკობუნაფი ათაქ მიდგარენ, მუჯოხო, ამდღა მიდგა რე დო ჭუმე პავლე რე დო გეღან პეტრე რენ, თეშ ვეშილებე ჩქინ უსაფრთხოებაშ სისტემა. აი ჩქინ უსაფრთხოებაშ სისტემა. კიდე გვირით, ასე ლაზეთის რე თურქული იდეოლოგია, თურქული პოლიტიკა, თურქული რელიგია და თურქული იმპერია. ავრე მაჟია მხარეს რე რუსული იმპერია. ათაქ ვორეთ ჩქი მიშადინაფი, მიშაჭყანტყილ ვორეთ დო ასე თენეფიშ მოხუჯურს ოკეთებაფუანა ქორთუს. ათე ჟირ იმპერიაშ შქას ჩქი მიშმაბდინუთ დო დინაფი ვორეთ ასე. ამდღა ჩქი ათე მუდაშე ვეგშაფრთით-და, ამდღა ჩქი ათე პროცესიშე ვეგშაფრთით-და, ჩქი დინაფი ვორეთ. გალენ ძალა მოკონა ჩქი, გალენ ძალა, ნამუთ ათენეფს გუკინანს, ათე თურქულ-რუსულ იმპერიეფს აკარღვანს. კიდე გვირით, თქვა, თურქულ-რუსულ იმპერიას მიდგა აკარღვანსი, თინეფ მოკონა ჩქი დო ათენეფს გუკინანსი, ათეთ შილებე ჩქი გინვოსქიდათ. ათეშ გურშენ ჩქი მოკონა. გალე რე ამდღა ახალ პოლიტიკურ რეალობა რე, ამდღა ითირუ ეთი მუდა, სტალინ, ჩერჩილი და რუზველტიშ მორაგადაფა დო თი მსოფლიო გადანაწილება ახალშო მოურს, ასე ახალშო ითირუ მსოფლიო. ათე პროცესიშა ოკო მიშაფრთათ, სოდე უკრაინა რენ, თექ ოკო რდას სამარგალო. სოდე უკრაინა რე, ეთექ რე სამარგალო, მუშენდა უჩა ზღვაშ ტერიტორია ვორეთ ჩქი. ათე ტერიტორია ჩქი ვამარგებეს-და, ჩქი დინაფი ვორეთ. ათე ჩქინ გეოპოლიტიკურ მდგომარეობა ჩქი ოკო გიმიბრინუათ, ბო. ქართული გიმირინუანა? ვა, ჩქი ოკო გიმიბრინუათ, ბო. ჩქი ვორეთ მარგალეფ, ათე ტერიტორიაშ მკვიდრი მახორო კათა, დო იურიდიულო ჩქინწკუმა ოკო იკეთენას თე საქმე, პორტიშ საქმე, ნატოშ ბაზაშ საქმე ანაკლიას დო შხვა იფრელ. მარგალეფ, ჩქი ოკო მიშაფრთათ პოლიტიკურ პროცესიშა. ოცნება დო ნაციონალეფიშ პროცესიშა ვარ, ბო, მსოფლიო პოლიტიკაშა ოკო მიშაფრთათ ჩქი. ჩქინ გეოპოლიტიკურ მდგომარეობას, უჩა ზღვას ვორეთ დო, ათე ენერგორესურსეფიშ უსაფრთხოებაშ გლობალურ სისტემა რე თენა, ართ. მაჟია თქმა მობუნაფირე დო ათენა რე ჩქინ ხეს. ოდა ათენა მაფუნა ჩქი შხვაშა მეჩამილი დო ათი გურშენ რე, ჩქი მუთუნს ვამარძენა. ვართი ათიშა ოშქურ ვარძოს, ნინას მითხინთია, უკულ ავტონომიას მითხინთია დო უკულ ამერიკაშ ბაზას გიგიორინუანთია ანაკლიას. ოდო მაჟია ისრაელი იჸუაფ სამარგალო მუშ სამხედრო დო პოლიტიკურ დო ფინანსურ რესურსით. ათეშა რე თენეფს ოშქურნა, თენეფს ოშქურდან ჩქინდა. ჩქინდა ოშქურუდან დო ოშქურნა ჯგირო, ათიგურშენე ჩქი თეს 12 სექტემბერს გიშურთ დო 11 საათის ოკო დიბჭყათ ეჩიება. ჩქი ნინაშენ გიშურთ, ენა რე ფორმალურ მხარე. ფორმალურო გიშმურთ ჩქი ნინაშ გურშე, მარა ნინაშ პრობლემაშე ვეშურთ ჩქი. ჩქი გიშმურთ, ნამდა პოლიტიკა რე ოთირალი, სახელმწიფოს რე პოლიტიკურ-ეკონომიკურ სისტემა ოთირალი. ათენა რე, რენ თე ორგანიზაცია რე თავრეშე გიშაჸოთამალი, გიშარაჸალი დო ახალ მუდგარენ პოლიტიკურ რეალობაქ ოკო დითირას სახელმწიფოს. ოდა ვეთირდა, ათენეფ ჩქი დუმოშკვიდუანა ათე ქართული ოცნება, ოდო ათე ნაციონალეფიშ ალიანსი დო ათენეფ ჩქი დუმოშკვიდუანა, ბოლოშა დუმოშკვიდუანა. ათე გურშენ, კათა, ჩქი იბჭყანთ ათე პროცესის დო ათენა რე ჩქიმ ორაგადე. უჯგუშ მიდგას არაგადე, აკეთებე, მოზოჯით დო დიბრაგადუათ დო ვაკეთათ. ჩქიმ ნაკეთებ ვაკონა და თქვა აკეთით, დო ენა ვარე მთავარ. მთავარ საკითხი რე, ნამდა მარგალი ნაცია სო მეურს. მარგალი ნაციაშ განვითარებაშ სტრატეგია მოკონა. სტრატეგია მოკონა, მარგალი ნაცია ვორეთ ჩქი დო ვაურჩქილათ მითინს, ჩქი ვორეთ ერი, ნაცია ვორეთ ჩქი, კოლხეფ ვორეთ, პოლიტიკურ მემკვიდრეეფ ვორეთ კოლხეთიშ დო ათე ტერიტორია ტრაბზონშე სოხუმშა ჩქინ ტერიტორია რე თინა, მარგალეფიშ, ლაზ-მარგალეფიშ. ხვამა დო ჯგირობუა თქვა.